hana geubi nafsu, maka malaikat hana bercita-cita, hana berangan-angan ingin meukawen dua, hana bak malaikat pingin beubloe moto, hana bak malaikat pingin geupeulara keubeue, karena hana geuboh nafsu. Maka malaikat selalu ruku'an wa sujudan. Malaikat sabe geurukuk dan geusujud kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, Allahu khalaqal insan. Allah neupeugot geutanyoe manusia. Bak manusia nyan lé Allah Ta'ala neuboh mandua boh, akai na, nafsu na. Sehingga manusia kadangkala harok ditamong nuraka dibanding deungon tamong syurga. Pakon? Karena nafsu h'ék dilawan. Lagée ureuëng di luwa pageue nyan, nafsu gobnyan pingin gobnyan na geutamong u dalam, tapi h'ék geulawan nafsu, sehingga geuduek lah di luwa. Ureuëng luwa jadi jahat keunoe. Kemudian mi nyang keulhée, Allah Ta'ala neupeugot binatang lumo, keubeue, bui, kaméng, dan sebagainya. Nyan bak lumo dan bak keubeue nyan mi, bak bui nyan neuboh nafsu mantong. Nyan di bui hana peureulée tahu. Na tom neukalon mi bui diseumbahyang? Neuseuôt mi, mi na tom neukalon bui diseumbahyang? Han, beurati meunyoe na lakoe droen nyang hana seumbahyang, nyan beurati hana paih deungoe. Mi na tom neukalon lumo diseumbahyang? Beurati meunyoe lakoe droen hana geuseumbahyang, nyan mi adalah lumo. Beurati ka dua, bui gobnyan, lumo gobnyan. Mah na ureuëng agam kon kampung saya, ureuëng inong kha-kha that. Ureuëng agam nam padub roh. Na tom neukalon droeneueh lumo jak beuet, ureuëng agam? Pak Geucik, na tom neukalon droeneueh lumo jak beuet? Halo? Hana, beurati meunyoe na ureuëng inong nyang hana jak beuet nyan, ureuëng inong peue? Ureuëng inong lumo. Ka, ka. Ka payah, aneuk agam lé nyoe hana dupa mat, hana mangat pada peugah haba hana aneuk agam. Halo, halo, Pak, ke? Teuma meunoe mi. Nanda. Kadang na lakoe droeneueh hana geuseumbahyang. Oke, oke, apa dah? Nyan teubayang laju peugah teungku tadeungoe-deungoe, berarti lakoe nyan lagée taéh ngon bui, nyang na? Ha? Meunyoe na lakoe teuh hana seumbahyang geupeugah lé gurée-gurée, berarti lagée taéh ngon Lagèe taéh ngon. Itan tak ada dua. Udah dia. Ah, ya. Berarti meunoe mi. Itanyong lé ureueng bak Tu Sop. Tu, meunyoe lakoe geutanyoe hana geuseumbahyang kiban nyan, jeuet taéh meulakoe hana seumbahyang nyan. Kiban jeuet tarhah lom siluweue kolor lakoe nyan. Atau nyoe basa gata kiban jeuet tarhah lom bajèe bui nyan. Atau jeuet tabi bu lom keu bui nyan. Nyan, tanyong bak Tu Sop lé ureueng nyang tanyong. Geujaweueb lé Tu Sop. Hana masalah, rhah laju siluweue kolor bui. Bi laju bu keu bui, hana masalah, geupeugah lé Tu Sop. Teuma ulôn pingin lôn tamah bacut meunoe mi. Meunyoe teukeudi na lakoe na hana neuseumbahyang, neurayu. Sabab mi ureueng inong meunyoe keunong rayuan ureueng agam nyan bak u, siribèe bah ék-ék sidroe. Geuthèe-thèe sigoe kon bulèe dada ka abéh duek. Neurayu meunyoe na lakoe na hana seumbahyang, bang. Bang. Nyoe hana paih dideungoe neukheun laju bang bui. Tapi bék teuga that diteubiet droe lam jendela, bang. Geupeugah lé teungku na bang bui kon. Meunyoe tanyoe hana na seumbahyang, meunyoe droeneuh hana na seumbahyang, sang lôn lagèe lôn éh ngon bui. Sang-sang teukalon droe bui, teubiet tarieng padahai kon. Seumbahyang bang beuh, insya Allah geuseumbahyang. Maka oleh karena demikian, ureueng inong le nyang teumakot, ureueng agam le teumakot keu ureueng inong. Teuma hana rôh ureueng agam sinoe. Nyoe ureueng agam sinoe mandum hana teumakot keu ureueng inong. Meuri ureueng-ureueng inong ka keumong-keumong muka keunong tampa tiep uroe. Oleh karena demikian, mi meutuwah ayah yang berbahagia, uroe nyoe mantong geubri umu lé Allah Subhanahu wa Taala, perbanyaklah ibadah, jak beuet beujeumot. Insya Allah geutanyoe akan jadi manusia yang sebenar-benarnya, lagèe geupeugah lé Teungku lé gurèe geutanyoe bunoe. Al-insanu nau'ani, Abu, manusia nyoe dua boh. Laén daripada dua boh nyan, nyan kon manusia. Toh-toh alimun, nyang peurtama ureueng alim. Gurèe-gurèe nyang peurunoe tanyoe, nyang peurunoe aneuk tanyoe, nyan dikira ureueng. Nyang keudua muta'allimun, aneuk miet nyang jak beuet. Nyan dikira ureueng geutamah saboh treuk, au sami'un, atau ureueng nyang deungoe beuet. Laén hamajun, hamajun itu bagaikan lalat di punggung kerbau, lagèe lalat bak lubu leumo. Maka insya Allah tanyoe nyoe mi mandum jeuet keu manusia, sabab ka tajak beuet. Nyang keudua, mi seulaweuet dan saleuem, marilah sama-sama lé geutanyoe tapeutrok keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasul nyoe nyang ka lheueh geucok harkat martabat wanita. Di mana masa dilèe, masa jahiliyah, ureueng inong nyoe mi dipoh, pakon dipoh dikira aéb dalam keuluwarga. Jameun manusia nyoe ureueng inong dipoh dikira aéb dalam keuluwarga, hina bak pandangan donya, maka jih dipoh. Deungon beureukat lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeuék martabat ureueng inong, ureueng inong harôh sama udép lagèe aneuk agam. Maka bak saát nyoe ureueng inong ka meulambông tinggi. Di mana-mana ka na ureueng inong mi, bak kantô camat na ureueng inong, bak kantô dinas peundudukan na ureueng inong, bak galon na ureueng inong, alayan bak bank ureueng inong, u blang pula-pula pinggui nyan pih ureueng inong. Alayan bak iklan-iklan mandum ureueng inong, bak iklan sampo ureueng inong, bak iklan sabon ureueng inong, bak iklan Pepsodent ureueng inong, bak iklan Rexona ureueng inong, bak iklan Pampers ureueng inong, bak iklan Laurier ureueng inong, ma mandum gamba ureueng inong. Ureueng agam pat, gamba iklan ureueng agam nyang peurtama sekali ureueng agam iklan bak go catôk. Nyang keudua ureueng agam iklan bak racôn tikôh. Gamba ureueng agam nyang keulhèe gamba ureueng agam lom, yaitu paleng hayeue bak siluweue kolor. Nyang paleng sakét lom gamba ureueng agam, yaitu na bak sabon Dayung cap sampan. Teungoh kayôh-kayôh bu. Nyan ban ureueng agam ka. Meuramah ureueng agam deungon sabab geupeuék martabat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ureueng inong nyoe. Maka mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu nabi di atas segala nabi, nabi akhé zaman, nabi nyang paleng hebat, nabi nyang paleng mulia. Sehingga mi bak saboh kutika, bak saboh uroe mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuduek bak binéh Ka'bah. Watèe neuduek Rasulullah bak binéh Ka'bah mi, ijak Abu Jahal, "Muhammad," ya, ikheun Abu Jahal, "ulôn barô lôn patéh gata nabi dan kamoe nyoe akan meutamong mandum dalam agama Islam meunyoe jeuet buleuen taplah dua." Pakon sakét nyan peue na awak? Sakét kambeng ngon boyong bujur. Duek aju bah meunoe jeuem nyoe ka teugadang jeuet wée. Hana peungorbanan batu tamong lam syeuruga. Nyan ban, tamong lam syeuruga. Lam neuraka pèk-pèk nyang meunan. Bacut ujeuen ka peue? Cok-cok tanyoe dalam nuraka, lam nuraka apa di teupom-teupom nyan? Bèk-bèk lagèe kaméng tanyoe nyoe, hana ujeuen, nyoe peue ujeuen? Nyang bèk ujeuen rhot aneuk batèe. Nyang rhot aneuk batèe hana lôn peudeuh. Rhot aneuk batèe, bèk mimba u, oh, mandum maté, nyang baru nyoe ka maté, bèk lôn peudeuh. Bukan ada kok-kok mana mau di Rasulullah bahwasanya geuduek bak binéh Ka'bah. Nyoe gohlom tameulayeue, gohlom tapeugah-peugah hai lagèe nyan bacut. Geuduek bak binéh Ka'bah geujak Abu Jahal. Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ulôn barô lôn patéh gata nabi dan kamoe banmandum nyoe meutamong dalam agama Islam apabila lé gata Muhammad ék taplah buleuen," buleuen geulakèe plah. Sabab Muhammad nabi-nabi nyang laén lagèe Nabi Musa ék geuplah laôt. Bak tapike nyoe laôt kon toe mangat tamat. Laôt toe meunan geupéh tungkat lé Nabi Musa geuplah bak toe. Buleuen dilakèe lé Abi Jahal, kiban cara buleuen beujiteun beugeuplah dua lé Rasulullah. Cukup payah tu. Geukheun lé Rasulullah, kiban teuma jinoe laju. Bèk. Meunyoe bak sampéng Ka'bah nyoe Muhammad ateueh nama putré ateueh droe teuh sabe meunan droe teuh. Bèk keunoe, keudeh ateueh Jabal Kubis. Ateueh Jabal Kubis Muhammad lé gata taplah buleuen. Meunyoe buleuen nyan ék gata plah mandum kamoe tamong dalam agama Islam. Rupanya mi Abi Jahal hai teugeut bak binéh Ka'bah. Karena na pernah kejadian, ikheun lé Abi Jahal bak watèe Rasulullah geuduek bak binéh Ka'bah, "Hai, ngon lôn inoe lôn jak kon, lôn trong Muhammad bak kôn." Ikheun lé Abu Jahal, nyan lôn jahat Abu Jahal. Wahai umat lôn, tajaga lé gata limong boh peukara, sigohlom limong boh peukara nyan trok bak gata. Nyang peutama geupeugah, "Syababaka qabla haramika," tajaga masa muda gata sigohlom masa tuha gata. Muda-mudi nyan jaga masa tuha, jaga masa muda sigohlom datang masa tuha. Maka tanyoe nyang muda-muda tajaga mantong muda nyan bèk lalè. Sabab aneuk muda laén nyoe ka lalè deungon macam-macam peungaroh Cina. Awai hai aneuk muda nyang meutuwah nyang beubahgia, ipeugöt lé Cina ludo. Ludo. Igrek-grek dan itanyong nam, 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 tok lé u. Nam, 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 lhèe. Nam, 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 peuet. Nam, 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 dua, nam, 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 limong. Nyang nam tak harôh. Ipeungeuet lé Cina, ka meuapui-apui sinan kareuna ludo nyan bagaih that meuri meujudi, peugöt laén, dipeugöt ulat tangga. Watèe peugöt ulat tangga, limong treun lé, lé treun bak uleue. Ipike lé Cina kafé, nyoe kon jih, iteupeue that lé ureueng gampông, lé pak geuchik, lé teungku-teungku meujudi. Meunyoe meunan kiban cara tapeulalai aneuk muda, peugöt game. Game peue? Game PUBG. Nyang bak masa nyan bena aneuk muda di Aceh mandum lalai ngon game, pang, pang, timbak, kapeubat lôn, kapeubat lôn, timbak, timbak, jaga, mandum lalai ngon game nyan. Dudoe game nyan ka geupeuhareuem lé ulama Aceh, ka gadôh ipeugöt laén lom chip. Nyan pih aneuk muda lalai ngon chip, tarek cok-cok bak binéh jalan, wu, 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 begitu, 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 wu, tek, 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 harôh chip. Abéh kai, wu, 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 harôh chip. Hai aneuk muda hai! Di gata simalam tapeuabéh kai 70 ribèe keu chip nyan. Bah takheun 50 ribèe, sibuleuen sijuta limong. Nyan watèe roh sigoe sijuta, 20 ôn talak. Woi, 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 karu! Padahai mi meutuwah nyang ka habéh sibuleuen sijuta limong. Roh sigoe sijuta, garang nyang saboh nyan ka inong-inong cok. Garang that lakoe roh gata nyan. Hai aneuk muda bangai! Sijuta jiteurimong habéh sibuleuen 500 ribèe, aduh, lam sibuleuen meunan. Nyan kon bumoe. Maka aneuk muda nyang meutuwah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé, Nasrani dan Yahudi han seunang lom até awaknyan, sigohlom tanyoe tatamong dalam jijak-jijak awaknyan, dalam agama-agama awaknyan. Maka uroe nyoe rakyat Aceh, aneuk muda Aceh teungoh digombok, teungoh dirayu, teungoh digombal lé kafé kiban cara tanyoe aneuk muda bèk cinta lé keupada ileumèe agama, bèk harok lé keu teumpat-teumpat agama, seuhingga geutanyoe lalè, lalè, lalè hana that-that tanyoe karu lam agama Rabbi. Meunan cit tanyoe nyang muda-muda, nyang mudi-mudi, aneuk dara, teungoh jipeulalè lé kafé ngon TikTok. Aneuk dara, ya? Aneuk dara kampung. Mana ada yang bukan aneuk? TikTok ada yang kali. Aneuk dara hapus. Sambung nyang keudua. Nyang keudua geupeugah lé Rasulullah, "Mi wa ghinaka qabla faqrika, wahai umat lôn, tajaga lé gata yoh mantong kaya sigohlom gata singoh gasien." Mi, ureueng kaya nyoe mi, tho-tho geupiléh lé Allah Taala. "Allahu yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz." Allah geuheundaki rezeki nyoe keupada siapa nyang harok. Keu soe nyang harok keunan geubi, Allah nyoe maha peurkasa. Ladôm tanyoe mi uroe malam tapula pinggui, tamita pèng, tabeudôh suboh, tawoe seupôt, tamita pèng, tapi han geubi kaya lé Allah Taala. Ladôm siat-siat di geupeurumpok lé nèk, iya nèk. Tabeudôh nèk, i likôt rumoh nèk, na meuh jameun ata nèk keubah. Geubeudôh malam phon watèe geukueh kon meuh rupanya, eh. Lam lumpoe dan dalam nèk, nèk, droe neupeuteureulon peugah meuh balhèe, eh, droe jameun kon meuh salah takue. Ubit lé lom. Rupanya mi watèe geukueh nyoe beutôi siat ka geupeukaya lé Allah Taala. Rupanya mi kaya nyan geubi lé Allah Taala geupiléh-piléh. Maka geupeugah lé Rasulullah, "Cilaka ureueng nyang kaya, cilaka ureueng nyang mampu apabila na harta gobnyan hana rôh bak agama meubacut." Mi, uroe nyoe mi na faedah ureueng kaya, na hikmah ureueng kaya. Na guna ureueng kaya mi deungon sabab na ureueng gasien. Na guna mi ureueng kaya deungon sabab na dayah peungeulèe bantuan. Meunyoe andai kata ureueng gasien lam donya nyoe hana, teumpat-teumpat lagèe-lagèe nyoe hana, nyan hana faedah kaya droe. Pakon lôn peugah hana faedah mi? Bina ureueng meusé lam donya nyoe kaya. Hawa teuh seudeukah, tajak bak ureueng sidroe, "Teungku, teungku, nyoe pat seudeukah lôn 50 juta." Tiga nyan pih kaya droe, oh, ma paih that. Barokon rencana keuneuk seudeukah, nyoe pat bak lôn jok keu lôn 10 juta. Karena ka kaya. Maka mi, ureueng kaya nyoe geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboh jalan. Kaya nyoe saboh jalan singoh meunuju syeuruga. Meunyoe deungon kaya nyoe tanyoe han tateumpôh di syeuruga, meunyoe deungon kaya nyoe tanyoe han tatamong dalam syeuruga, nyan kaya, nyan kaya nyang cilaka. Sabab na peuet boh golongan mi singoh uroe kiamat, meuseunoh-seunoh tamong dalam syeuruga. Nyang peurtama, al-hajjul mabrur, ureueng haji nyang geuteurimong, haji mabrur. Nyang keudua, asy-syahidu fi sabilillah. Nyang keulhèe, al-ghaniyyu yatasaddaqu sadaqatan biyaminihi wa yakhfiha an shimalihi. Nyang keupeuet, al-ulama. Peuet droe ureueng meuseunoh-seunoh lakèe tamong dalam syeuruga. Nyang peurtama geujak hajjil mabrur, hajjul mabrur. Ureueng ék u haji nyang geuteurimong lé Allah Taala geujak baga-baga. Malaikat, kamoe ilèe tamong dalam syeuruga. Peue seubab? Karena jameun kamoe na meujak u haji, geuteurimong haji kamoe lé Allah Taala, seuhingga geupeunan haji kamoe haji mabrur. Teuma, kamoe ilèe tamong dalam syeuruga, wahai malaikat. Geukheun lé malaikat, pat tadeungoe teuma gata tamong ilèe dalam syeuruga? Bak ulama, wahai malaikat. Oh, meunyoe meunan, nyoe bak ulama tadeungoe, prèh ilèe lah. Geutamong ilèe. Geutajo laju mi ureueng asy-syahidu fi sabilillah. Geutajo mi ureueng asy-syahidu fi sabilillah, ureueng nyang maté bak geuprang kafé. Malaikat, kamoe ilèe tamong lam syeuruga. Peue keuh meunan, kamoe nyang ureueng geuprang, ureueng bela agama Allah. Teuma, tamong syeuruga ilèe. Bak syeuruga ureueng geuprang. Bak ureueng malém, bak ulama, malaikat duek ilèe. Dan kadang-kadang that. Geutajo teuh ureueng kaya. Ureueng kaya nyang bak malam nyoe gobnyan geutem meuseudeukah geubantu dayah, ho ka jak meukat mangat meukalon ureueng beudôh syeuruga. Nyan mi tiek beuleue, ho tamong. Jak, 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 nyan beuna seudeukah 5 juta malam nyoe, hana 5 juta. Cok ureueng inong nyoe mè 5 meter publoe dum. Publoe saboh-saboh 1 juta, lagôt keunan keu jihnyan. Iték-ték keu bakso ipeugöt. Jak atu na mari ureueng harok u syeuruga. Nyan neujok aju lôn neupeugah aju, bèk teureubèe, teureubèe hana geuleubèe. Teureubèe éh ki sineuk teumé. Aneuk ngon baik pula teureubèe neujok pèng itu na. Neujok keudroe pulang ma, teureubèe neujok pèng, peudaloe that. Paléng ukui 5 ribèe. Nyang hana kacamata pih, nyang hana kacamata muh jih, jigoe muh jih tilok jih. Teudeungoe lé ayah, "Hoi, jigoe muh gata ka tilok." Ka mukong tembok, eh, ka nanti lam nyoe. Meunyoe hana jigoe muh, HP-HP jih. Bukan, geutajo keu ureueng kaya. Ureueng kaya nyang tem meuseudeukah, geutajo bak malaikat, "Kamoe malaikat ilèe tamong dalam syeuruga." Jih meunan. "Kamoe malaikat jameun kon ureueng bantu fakir miskin, malaikat. Kamoe meubantu dayah. Kamoe cinta keupada teungku-teungku jameun. Meubantu ureueng gasien, meubantu aneuk yatim, malaikat. Neupeutamong kamoe ilèe dalam syeuruga." Pat tadeungoe, geukheun lé malaikat, ureueng-ureueng kaya nyoe ilèe tamong dalam syeuruga? "Bak ulama, oh, nyoe." Hana tamong ilèe. Geukheun lé malaikat, "Wahai ulama-ulama, mandum lé droeneuh nyoe tamong dalam syeuruga." Rupanya, mi ngon wa nyang berbahagia, geukheun lé ulama, "Wahai malaikat, neulakèe idin siat bak Allah Taala, neutulông peutamong ureueng kaya nyoe ilèe siat, neutulông peutamong ureueng kaya nyoe dalam syeuruga." Neulakèe idin, wahai malaikat, bak Allah, neujok peutamong ureuëng kaya nyoe ilèe dalam syeuruga. Pakon, geukheun lé malaikat, deungon na ureuëng kaya nyoe kamoe, wahai malaikat, jameun gèt bak meubeuet, hana basah ngon ujeuen. Deungon na ureuëng kaya nyoe, wahai malaikat, jameun kamoe na kitab. Deungon na ureuëng kaya nyoe, wahai malaikat, kamoe jameun geubi gaji lé ureuëng nyoe watèe donya. Neulakèe idin bak Allah Taala, wahai malaikat jaga syeuruga, neupeutamong ilèe ureuëng kaya dalam syeuruga. Neupeuidin lé Allah Taala, meunyoe puléh-puléh lé tapeugah, neupeutamonglah ureuëng kaya ilèe dalam syeuruga. Pakon? Deungon seubab kaya nyan gobnyan murah até. Maka mi uroe nyoe meunyoe na keukayaan leubeh-leubeh kadang mi droeneuh guru na gaji, lheueh nyan na sertifikasi. Meunyoe na mudah mi neupatéh lôn, beuneupatéh lôn mi nyoe na mudah neutitip péng keu gurèe. Neuniet ya Allah dan peurunoe seudeukah lôn keu ureuëng malém nyang peurunoe aneuëk lôn. Neutitip péng bacut meuti-meuti buleuen 100 atawa 200 nyan insya Allah mi droeneuh singoh tamong syeuruga pulat-pulat. Beuteupatéh mi meuhan laén mandum jeuet keu ék. Saban mi meutuah nyang beubahgia. Meunyoe tapeuharab singoh bak aneuëk teuh hana teuntèe-teuntèe, takeubah hareuta meukuyai-kuyai, takeubah tanoh blang, takeubah toko, takeubah rumoh, hai meuseudeukah bacut nyoe kon udép droeneuh. Mi, meunyoe hana patéh singoh neumat parang di uroe akhirat, neutak ulôn. Neucok parang milék lôn, neutak singoh nyoe kon lagèe lôn peugah. Nyoe deungon seubab neubantu dayah, nyoe na mudah, na meugadang, na kaya. Teungku, bak lôn sibuleuen 500 gaji lôn, lôn seudeukah Teungku keu droeneuh 500 sibuleuen. Atawa bèk neupeugah-peugah, 500 neucok Teungku sibuleuen pih neupatéh lôn mi. Nyan singoh puléh bahgia teukalon droeneuh, ya Allah. Nyan peue neukheun, ya Allah, andai kata kuteupeue meunoe, sungguh le lom Teungku. Tapi sayang, ureuëng kaya nyang kriet nyoe akan geupeutamong dalam nuraka. Neutiban ureuëng kaya kriet. Ureuëng kaya kriet watèe geukoh bak pisang lé ureuëng sampéng rumoh ureuëng gasien, geuayue ureuëng kaya nyan beutré saboh ibi. Watèe geujok, geupajoh saboh, laén geubah lam kulkas. Watèe geubah lam kulkas, gong ka leuba. Ikheun lé aneuk, "Mak, mak, pisang lam kulkas ka leuba." "Oh, meunyoe meunan, neuk gob, kacok pisang nyan, ka até tapeugöt keu banda rakét. Ngon pisang gob bi dikrek lé ureuëng gasien, dibi ureuëng kaya, geucok pisang nyan geupeugöt keu banda rakét, ka beudôk bak keudè. Eh, han kaya teuma meunan. Liek putôh beureuti. Kaya lah meunan keunyoe. Eh, nyoe han kaya meusti bi lé gob, neupak boh rambôt keudroe ngon mak saboh pang ataupun mak saboh garam. Neupajoh saboh laén keu bahan beukah. Até jak meureup-reup ayah, saboh boh rambôt saboh nyan. Hana macam na boh rambôt geubi lé kak ayah lam beukah nyoe. Nyan bangkrut. Nyan geupéh-péh jih di dalam neuraka api. Sabab mi hana meusidroe ureuëng nyang hawa keu kaya, meunyoe kon ngon keuheundak Allah kaya, tapi deungon seubab kaya sampai tamong neuraka. Ladôm ureuëng kaya meunyoe liek nyoe. Jeumaah kon lôn kheun ureuëng kaya hinoe, hana ureuëng kaya hinoe di akan itu. Ladôm ureuëng kaya nibak geupiséh eungkôt, iseung nyan geupinah, boh jantông, boh di dalam jih nyan, tuleueng, anu, mata, pruet, nyan geuci nyan. Ureuëng gasien iseung geutiek keumie nyan. Nyan hana mieng-mieng kot geutiek keumie. Di ureuëng kaya geuci nyan, cerah geuci nyan. Ukuran iseung cerah. Ikheun lé mie hantong, ikheun lé lagèe kah nyan. Nyan takalon nanggroe tutup ragam, sigoe nanggroe beukah ka tuho nama tu. Ikheun lé mie nyan bangkrut, até geubloe manok, na manok. Até geubloe manok, potong saboh, pruet manok, geupirit, geupirit, geucancang, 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 geucerah, na. Kalau nyan pai, pupuh, pupuh nyan, na. Ni tanyoe kata pai nyan, kok tabok. Di ureuëng kaya, na, geupeugah keu sop. Sop cakar ayam. Gata pajoh bri, pha-pha, lam nyan. Nyan ban, mak ureuëng kaya nyoe hana meunan, insya Allah jadi agam jih. Maka meutuah nyang berbahagia, beuneupatéh lôn. Lam saboh hadis Nabi nyang ka tuwoe mata lôn, geupeugah meunan, "Singoh na ureuëng di uroe akhirat jilakée idin bak Allah, 'Ya Allah, neupeuidin lôn, ya Allah, siat lôn woe u donya.' Geupeugah lé malaikat, 'Bina hareuta lôn lam donya mandum lôn seudeukah keu teumpat-teumpat geuh.'" Nyan ban geukheun keupeue teuka leupah gajah taék-taék. Maka mi beuneupatéh lôn. Beuneupatéh lôn beuyakin, beuyakin that-that lam até, bék bimbang, bék ragu, meunyoe na mudah neubantu dayah nyoe, neubantu aneuk miet nyoe, beuneupatéh lôn ngon neubantu nyan singoh tameujumpa. Beuneupatéh lôn. Maka ureuëng cit meutuah nyang berbahagia, ho nyang kaya-kaya, pergunakanlah kekayaan nyan keu lagée mantong kaya. Nyang keulhèe mi geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa sihatika qabla saqamika, jagalah wahai umatku selagi engkau sehat." Tajaga yôh gata mantong sehat, sigohlom gata teungoh sakét. Watée gata mantong sehat, nyan jak meurunoe beuet, watée teungoh sehat, jak meurunoe beuet. Sigoe minggu sigoe geurunoe beuet jak. Lam dua goe, lam dua goe lam sigoe minggu jak, pakon teungoh sehat. Bék watée teungoh sehat, nyang meu'en keudeh u Banda Aceh siat, keudeh u Lampôh siat, keudeh u Kanti siat, nyan hana teungoh beuet. Meunan meunyoe tanyoe yoh mantong sehat, nyoe ho tajak meurunoe ibadah. Tatem ibadah, tatem jak beuet, watèe sakét tapeugah keu Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah ka sakét." Barokon ya Allah, ateueh nan majlis taklim nan sigoe minggu lhèe goe, man lhèe goe, ya Allah, lôn jak. Tapi ya Allah, nyoe lôn ka sakét, han ék lôn jak, ya Allah, neupeumeu'ah. Ya Allah, kadang watèe lôn ibadat, watèe lôn tuléh seumayang, sampah gunong lé jaroe lôn ka leumoh, ya Allah. Watèe lôn suci hana gleh lé, ya Allah, neupeumeu'ah, ya Allah. Geupeumeu'ah lé Allah Taala, pakon geupeumeu'ah? Sabab geutanyoe nyoe ureueng ibadat. Watèe sehat nyoe ureueng ibadat. Tapi coba tu watèe sakét. Watèe sakét tapeugah, "Allah, ya Allah, lôn ka sakét." Eh, ka iban, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, ya Allah, ka iban. Dikirém malaikat, "Barokon hana geupeue iban?" Ka iban. Hai, barokon hana geupeue watèe sehat iban. Ka iban. Hai, bujang. Keu malaikat, hai. Nyoe keu malaikat kon bibi kata tanyoe tu. Jadi dah dengar mungkin meunan. Hai. Inoe watèe ka sakét ka peugah ka iba. Hai kujak seumayang. Eh, ikot keu jak majlis taklim. Inoe watèe ka sakét ka peugah. Barokon kah ka? Ngon bui, ngon kah teuga bui. Keu teuga bui tu, ngon bui ngon kah teuga kah. Tapi bak meunasah, bak meuseujid hantom kajak, uroe nyoe ka sakét-sakét droe pun. Han geuteurimong lé Allah Taala meungaih meunyoe watèe teuga hana teuti tobat, hana teuti seumayang, hana teuti ibadat maka mi. Watèe sakét nyoe kadang-kadang, geutanyoe beumacam-macam ragam geubri lé Allah Taala sakét, kadang na nyang stroke. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam. Watèe beungoh-beungoh ka seutôt icok lé ureueng inong, i mi até putri Yoda, ya adé tanyoe. Até ujeuen, eh, ka tuwoe kukut lakoe, tinggai lakoe tuwoe kukut ka ujeuen. Maka mi, ayah meutuwah nyang berbahagia, ya inong dan ya agam, yoh mantong sehat nyoe mari pergunakan kesehatan nyan mi untuk taibadah kepada Allah Taala. Pakon? Sabab singoh mi nyang awai geutanyong lé Allah Taala lam donya singoh, lam donya nyoe sampoe uroe akhirat seumayang. Meunyoe hana seumayang, na ka seumayang kah? Hana, lam neuraka. Tapi nyoe takheun na seumayang kah, bak desya malaikat na. Bak desya laén na, puasa na. Mandum peurintah, tapi meunyoe hana taseumayang, nyan laén hana sapeue. Langsung dalam neuraka. Nyang keupeuet mi, wa hayataka qabla mautika, jagalah masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Hai, geujaga lé Allah Taala yoh mantong udép dunia. Umu ghalib padum mi umu ghalib? 63. Mi umu Rasulullah 63. Mantong lé kong. 63 thôn. Berarti aji tunjuk jaroe lé nyang ka na umu malam nyoe 63 thôn tunjuk jaroe. Tunjuk jaroe siat nyang na umu 63 thôn. Ah, ram ya. Ah, min puasa. Alhamdulillah. Tapi bèk yo dikeunteuk maté ni hana, insya Allah. Nyan ni atau abu nyoe dan nyoe ka umu 63 thôn. Nyan ada doa bèk doa lé ya, lalu dari ya Allah, neubri lôn beukaya bèk lé. Pakon bukan bèk dan doa lé beukaya. Betul kan? Sabab ada tamu beukaya, tanyoe minggu hari ini. Meuheueh péng teuh that-that, hawa teuh éh karé, atau hawa teuh sigom teuh saté pha meunoe. Meutakab hana éh. Di tanyoe nyang ka tuha paléng-paléng gét tapajoh keu es krim nyan. Bang es krim nyan, tapék-pék, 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 meunan di dalam. Hai, pariwan. Pakai jih hana geutanyoe nyang ka tuha-tuha, hana apa ada dalam buku bal, lalu mono hana apa pikir dia. Lu mau kita mau ni, hangke je kami. Bangunan terus ilmu hana, nya ada yang ka tuha mono. Ya Allah. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, ya Allah, udép lôn dengan iman. Wa amitna, ya Allah, neupeumaté, ya Allah, lôn dengan iman. Ya Allah, ya Tuhanku neubri, ya Allah, inda biha lil ajalina, bak watèe akhé udép lôn, keu meukeun la ilaha illallah. Nyan teuka lôn doa laén bèk lé. Bèk lé lakèe péng, bèk lé lakèe lakoe. Apa lakoe lôn muka nak peue dulu? Bèk lakèe sakét lé. Lakèe tok sagai maté seulama iman, beumeuteumeukeun kalimah la ilaha illallah. Nyan sagai lakèe. Maka katanya Tuhan, Tuhan dia tahu dah ahli Allah dah baca. Nak kata Tuhan nak tahu. Sabab jameun na saboh riwayat. Ureueng keuluwarga nyan hana geutuan droe, hana pernah geudong droe, hana geusadari droe. Rupanya mi dalam keuluwarga nyan na sidroe ureueng, ureueng tom lôn droe, jadi ureueng na ibadat. Jak meurantô, jak meurantô beungkat, sambilan jak meurantô, mandiri jak meujaga lah jak meurantô. Watèe teungoh geujak aja, geuteumé teuh kaca droe. Watèe geuteumé kaca, geukalon teuh bak kaca nyan, droe, geuturi droe. Tapi masa jameun that, masa hana lom na kaca. Watée bak meukat-meukat lé ureuëng agam nyan, ureuëng malem nyan, malem na ibadah, bak geuteumé kaca, bak gadôh, na. Geuteupeue aju droe, sabab na peureunah geuleuh droe. Droe, geujorok teuk dalam balong péng, na geujorok. Geupuwoe rumoh. Watée geupuwoe rumoh nyan, geupeuduek teuk balong péng nyan, geucok péng nyan, geubileue lé ureuëng inong. Ureuëng inong jinoe kon nyoe, tabileue péng, watée puwoe di lakoe nyan. Hai mi, awak droeneuh nyoe di Tanggeng, watée geuwoe lakoe nyang meukat nyoe bak droeneuh geuyue bileueng péng. Nyan peue hana meuri hati tu. Mi, awak gampông Tanggeng nyoe mi, Tanggeng, eh? Di Tanggeng nyoe watée woe lakoe, seubaik nyang meukat ataupun nyang meugaji, nyoe geujok péng nyan bak droeneuh mandum di bileueng. Nyoe lakoe gampông, lakoe nyoe dari Tanggeng, lakoe nyoe. Lakoe daerah laén hana, ié keudroe, duek inoe limong ribèe, nyoe dua ploh persen, hei. Teumpat péng limong ribèe jajan, nyan péng hana, nyoe pula beuséh, beureuh beuséh, eungkôt beuséh, tapi beuséh, limong ribèe péng. Nyan lakoe model meunan, kon nyan cok ureuëng kupoh ya Allah mah nyoe. Tapi kon nyang meunan, kon nyan nyang tidak peugah, tak peugah nyang pokok-pokok tu. Nyang nyoe-nyoe nyang pokok. Watée geuwoe mi, di ureuëng agam nyan geupeuduek balong péng nyan, geucok dilèe inong, geubileue-bileue. Teungoh geubileue-bileue péng, meuteumé teuk kaca nyan. Watée kalon lé ureuëng inong, geuklik teuk. Teuga that geutem meukawen laén. Geupike lôn lé hana lagak lé. Padahai tiep uroe kuboh beudak lé tabeng gobnyan, masa geutem meukawen laén. Eh, geudeungoe teuk lé ma. Geudeungoe lé ma seunangan. Pona, pona, kaki teuka-teuka, peue lagi. Teuga that bak geujak-jak kali meukawen laén, bit keu hana geuwoe, janjan lagée nyoe lé, inong laén, kalon laén, meukawen laén. Teuga that gobnyan, bang kalon lé ma. Wah, geupeugah nyan lom, ureuëng tuha nyan. Wah, pane na mungken hai nyan meutuha? Eh, nyoe ting kawen ngon ureuëng tuha. Jika nyan dah datang geuluh roh ni. Eh, nyoe ting kawen ngon ureuëng tuha ni. Pane ureuëng tuha, eh, ka muda. Pane muda, eh, ureuëng tuha. Pane hana kalon droe. Watée geuklik lé nek nyan lom, ma nyan geudeungoe teuria bubena lé ka muda. Kon hai yah, ipeugah lé dara, até di si agam kan kawin laén. Teuma beupeugah lé nyoe di meukawen ngon tuha, ai patéh jih. Aji ngon lé balée nyoe. Ibarat lé balée nyan tam hai alam, woe. Bèk teukeujot. Eh, nyoe gata pih hai main kawin samé agam-agam. Iya, tapi hana tom kalon, buat kalon, hana tom kalon, dia mereka. Hantom kalon droe, hantom geuluh droe. Maka mi, tanyoe watée tawoe dalam droe, di P N O tengok dulu. Nidong bak kaca syang dalam kala. Numa sukut saboh neupoh jilbab, dan sukut tu. Ni kalon, oh, ka putih-putih, ya Allah. Barakon lôn cantik that di langét nyoe, primadona. Keuchik awai ka maté harok keu lôn. Bupati nyang bucik awai harok keu lôn. Mandum harok keu lôn. Tapi ya Allah, lôn ka tuha, ya Allah. Oh, ka putih thôn-thôn. Banda kalon buleuen mata, tapi ka putih ngieng ka thôn. Mungkin, ya Allah, di gob nyan sakét. Di dua situ tok pada gob tinggai, ya Allah. Pipi ka tuha, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, meulayeue uroe nyoe, meulayeue saát nyoe lôn ibadah hana bri itu. Pakon tapat ka tuha mi? Nyan baju lôn peugah mi. Alamat tanyoe maté nyoe geujok lé Allah Taala geubri. Tatanda mi tanyoe surat maté ka geukirém lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang peurtama ôk ka putih. Pakon lôn peugah meunan? Jameun. Bak masa Nabi Ibrahim, ya. Masa Nabi Ibrahim dulu. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, ôk lôn awai itam mandum, nyoe keu jeuet ka putéh." Ya, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, awai ôk lôn itam, keu jeuet ka putéh, pakon sampoe na ôk putéh?" Geupeugah lé Allah bak Jibril, "Jibril, sampaikan kepada Ibrahim, itu surat tanda-tanda dia hampir dipanggil oleh Allah Taala." Jibril peugah bak Ibrahim, "Nyan surat lôn duek saboh bahwa peue jiteupeue lé Ibrahim nyan jih karab woe bak lôn." Oh, nyang ka putéh nyan salah saboh surat nyang ka geujok lé Allah Taala bahwa singoh tanyoe akan maté. Nyang keudua, igoe teuhok. Nyang keulhèe, mata rabun, leumoh-leumoh nyan surat maté ka geujok. Teuma pajan, wallahu a'lam. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. Di mana saja kamu berada, maut sabe-sabe seutôt gata, meskipun gata ka tajak, ka plueng, tameusom dalam benteng nyang sangat kôh, maut sabe seutôt. Maka geutanyong lé Imam Al-Ghazali bak muridnya, "Wahai muridku, apa yang paling dekat dengan kita?" Wahai murid lôn, kheun Imam Ghazali, peue nyang paleng toe ngon geutanyoe? Diseuôt lé aneuk murid, nyang paleng toe adalah orang tua kita, wahai syekh. Na nyang seuôt nyang paleng toe rakan karib, sahabat, nyang paleng toe gurèe. Geukheun lé Imam Ghazali, nyang gata peugah nyan mandum beutôi, wahai murid lôn, tapi tateupeue lé gata, wahai murid lôn, nyang paleng toe deungon geutanyoe adalah maté. Nyan watèe maté nyan, nyang jeuet inan, geutanyoe peureulèe aneuk nyang saleh. Hana guna, mi, aneuk tanyoe jimat beudé, hanjeuet jitimbak malaikat. Hana guna, mi, aneuk geutanyoe jimat peudeueng, hanjeuet jitak malaikat. Hana guna, ma, aneuk geutanyoe jai that pèng, han ék jisogok malaikat. Hana guna, hana guna, mi, tanyoe na hareuta jai that, han mungken ngon hareuta nyan tapeuleupah nibak maté. Tapi nyang peunteng, nyang peunteng adalah ileumèe droe nyang phôn, nyang keudua aneuk nyang saleh. Nyan, mi, aneuk nyang saleh nyan payah that bak tamita. Teuma kiban cit, mi, cara tamita aneuk nyang saleh nyan? Kiban aneuk nyang beusaleh, beuna ileumèe peundidikan, mi. Nyang peurtama, mi, lôn peugah cara droe dan aneuk droe nyan cit keu aneuk nyang saleh, na bagaih meurumpok ileumèe, beuna limong boh cara. Meunyoe na limong boh nyoe, geupeugah lé Rasulullah, adak droe nyang ka tuha, aneuk miet nyoe akan meunjadi aneuk nyang saleh, aneuk miet nyang carông. Nyang peurtama, shalatul laili walau rak'ataini. Aneuk santri nyang meutuwah nyang beubahgia, ummi-ummi Sirul Muhtadin, ummi-ummi nyang na jak bak majelis taklim, nyoe peureulèe peue nyang geupeugah lé Teungku bagaih teuingat, han tuwoe-tuwoe lé, maka geupeugah lé Rasulullah, "Man arada an yahfazal ilma, fa alaihi an yulazima khamsa khisali." Sibarang gata nyang peureulèe beumeuhafai ileumèe, beuteuingat sabé Tuhan maté, beuna limong boh peukara. Nyang peurtama, shalatul laili, seumbahyang malam, walau rak'ataini, walau dua boh rakaat. Watèe malam tabeudôh. Poh 3 malam atawa poh 2 malam ka teukeujot, baik teukeujot gara-gara sakét iek atawa teukeujot gara-gara sakét èk, leubèh-leubèh nyang paleng gèt teukeujot keudroe, tabeudôh taseumbahyang malam dua rakaat. Taniet, saja lôn seumbahyang malam dua, meunan jeuet mantong. Atau saja lôn seumbahyang witir dua rakaat meuhadap kiblat kareuna Allah Taala. Atau saja lôn seumbahyang sunat mutlak dua rakaat meuhadap kiblat kareuna Allah Taala. Nyan dua pahala that jeuet ilmu. Teuma, Teungku, pakriban taseumbahyang? Nyan keuh teuntèe ilmu. Sabab na ureueng nyang hana ileumèe jak ibadat karu ngon. Karu meusaboh nanggroe, meusaboh meunasah, meusaboh meuseujid karu. Gara-gara ureueng hana ileumèe seumbahyang. Neudeungoe lôn peugah ceurita nyoe saboh, na ceurita bangai, na ceurita jaroe. Meunan. Jameun na sidroe ureueng, lheuh ureueng sakét nyoe hom. Mungken tahu dah lagi. Geujak meurantau udeh u Aceh Timu. Geuwoe rupanya dari Aceh Timu keunoe ngon Honda. Geupuléh Honda dari Aceh Timu, geupuléh geujuluk. Toh. Honda dari. Toh, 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 toh. Apa tu bayang kata tu? Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Nak kau tak apa tu bayang? Honda kamu tak leh Honda jadi kan Honda tu. Trok u rumoh kheun, "Assalamualaikum." Mantong, jak deh tu teuka jai dak dah. Mertu beureubai. Mertu 32 ribèe, mertu peue bang. Kriet duit até, saya kriet bagaih até. Bina galéh dakwah paléng leubèh meurumpok seudeukah 1 juta 8. Nyoe bina keuhie meutu. Oh, lah. Oh, ya Allah, nyoe beutamong seudeukah, beutamong nyoe seudeukah. Nah, jadi beutamong, hôi, leupah, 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 leupah. Iban tabur. Alhamdulillah, ya Allah, nyoe bina kata ikhlas. Teuma meunoe ikhlas ini hana jeuet meunoe. Ladôm kona ureueng kaya pakon teungku ni. Siribèe ya keu dukun teuka, bèk ikhlas. Sabab meunyoe keu meudeurekah meuteumé imam peureubèe hana ikhlas ilèe. Ini kai pakon nyang meunoe ikhlas, meunoe ikhlas. Meuseue gajah. Gajah watèe meuseudeukah nyan imé rumoh jih. "Assalamualaikum, Teungku Pimpinan Dayah." Jadi gajah, "Tuan, alaikumsalam." "Nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku." Leumo jadi gajah. Ijak leumo, "Boh, assalamualaikum, nyoe pat kamèng seudeukah lôn." Ijak kamèng, "Bèk, nyoe pat keubiri." Ijak keubiri, "Pèk, pèk, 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 nyoe pat manok." Ijak manok, "Nyoe pat tulo." Ijak tulo, "Pirit, pirit, pirit." Tulo pirit, "Teungku, nyoe pat daruet." Ijak daruet nyan hana jiban sidroe, hana isu. Imé boh sidroe. Inoe, inoe, i gajah, imé daruet, ék keudok. Nyoe kon gajah paléh nyan. Gajah imé daruet, gajah paléh nyan. Kon paléh gajah, gajah paléh. Masa daruet ikhlas nyang bri. Maksud jih meunoe nyoe. Bèk meunoe, bèk ladôm ureueng meunoe, nyang kaya, nyang lé pèng. Meusti na geumè pèng, meunyoe bijak dawa nyang untung bèe. Atau 30 ribèe. Ikhlas nyang teuka ribèe, hai ploh ribèe. Nyan kon ikhlas, nyang keuring nyan. Nyan keuring duit panas, nyang keuring bayar keumah. Ho, ka cita mu lé. Ah, Honda. Alah, maksudnya Honda itu. Jadi, watèe kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé Mak Sika, "Waalaikumsalam." Oh, du ayah kamoe. Nyoe. Pèk lé tamong ilèe. Pakon? Ih, uroe karab Maghrib, kai peue. Makon kuda moe bèe. Neubeudôh laju neupuléh Honda, neujak u meuseujid, neuseumbayang, atau meunasah. Pakon meunan, meunan? Hai, bang, geupeugah lé Teungku Imum that jih. Hana beutôi Teungku. Lôn teuingat keu Pak Geuchik na lôn hana beutôi Teungku. Di Korea geupeugah na. Penghormatan bira tok Pak Geuchik di gunong laén bira pada di dua. Lé bang. Bapak udah pernah ke? Eh, Teungku Imum tanggeng. Sabe kita nyang tanyong lôn hantom deuh lagoe teuji. Ka jeuet hana karya meunan watèe tawoe keunoe pih, watèe tawoe keunoe pih bang, watèe uroe raya hantom rijak watèe teuji. Malèe lumpang ngon Teungku Imum meunawar gampông jipeugah lakoe lôn bui. Jipeugah droe lôn bui, malèe bijak deungon aneuk jih bui lé, bui lé keu leumo. Nyan leumo jeuet dak pulo lagoe bui lé lagoe. Ha, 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 ha. Meunyoe hana neujak, neucok kah-kah, neujak bak kok keudeh watèe nyoe. Bèk meunan di kota Wara. Gata pinah gampông di kota Wara. Meunyoe peureulèe phôn, jak meusa. Hah? Oh, meunan jih, jak meusa. Meunoe na, Dik. Meunyoe meunan gata peugah, bah lôn tamong ilèe keudeh u dalam, lôn cok bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe butôi nyoe, lôn jak meusa. Cék meunan, Dik. Ha, ha, bèk sagai lagèe geujak, deh. Watèe geujak miet geukalon, nyan bèk, bèk tuwö.